Јакшылар, силер «Австрийский алтаец» каналды кӧрӱп јадар. Бу Альбертина музей. Эмди кӧрӧр, кандый кӧп улус бейин кирип-чыгагылап јат. Меге коштой јарады, баштапкы катап келип јӱрдим. Анаҥ мында Ван Гог, анаҥ да башка импрессионист, модернист, башка-башка кӧп течениелерде јуруктарды кӧрдим. Меге коштой јарады. Мен удабай мындый јакшы јаан видеорепортаж эдип соктырып кӧрӧргӧ санандым. Эмди кӧргӱзийейин деп силерге, мында кандый кӧп улус бейин келип јаткан деп, не, кӧрӧр. Бу мында вот Альбертинаныҥ алдында кӧрӧр. Бу мында эскалатор, мында ӱстӱнде ине. Оноҥ улус бейин чек камык улус келигилеп јат, кӧрдӧр бӧ? Эмдигенче мында улус базыгылап јат не. Тӱжиле улустар эмди јӱткӱгилеп јадылар. Оны кӧрӧр, бу эки кыс кара пальтолорлу сразу ла опрос общественного мнения эткилеп јат, сеге јарады ба, силерге јарады ба деп не, база келер кӱӱнеер бар ба деп не. Јакшы јӱрӱгер, амыралта кӱнде кӧрӧр. Мен дезе австрийский культурага приобщаться эдип јадым, јуруктар кӧрӱп, ондый художественный полотнолорло таныжып јадым. Вот. Андый јакшы солундар. Јакшы јӱрӱгер, мынайда эдигер.